Shpirtnave të vuejtjes. Fuqishëm godet batipali, shkamin dërmon me furi. Dridhen fusha, kodra e male, vala përhapet kudo me shpejtësi, futet thellë në skutat e djallit, ku shpirtnat e viktimave të pafaj, roje të përjetshme të kujtesës, në pritje të thirrjes qëndrojnë. Kujtesa e krimit komunist mobilizon. Ritmi hungrues i batipalit fton. Shpresa për drejtësi e paqe bashkon. Marshimi nën ritmin e goditjeve fillon. Një hungrimë, një hap, një krim. Mija hungrima, mija hapa, mija krime. Mija hapa që së bashku marshojnë. Mija hapa që së bashku vajtojnë. Mija hapa që së bashku andrrojnë. Mija hapa që përplasen së bashkut mbi rrugët me asfalt të qytetit tim. Kujtojnë e kërkojnë që të merret haku i mija personave të zhdukur në amshim. Por, derisa në qiell shndrisin hyjt e hana, dashunia hyjnore që na jep nana, dhuratë në zemër na jep mirësinë, në shpirtin tonë zbut egërsinë. Melodia e amël që prej qiellit ndëgjohet, egërsisë të marshimit shpejt i bashkohet. Kujtesa, hungrima, krisma hapash e melodi qiellore, në përplasje finale të së keqes me të mirën njerëzore, zbusin urrejtjen, shtojnë dashuninë e rilindin shpresën për kërkesë falje e pajtim kombëtar, së paku në harmoni me jetu brezi i ri shqiptar.